Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pepe ʻāpī nei, teie tātou i mua i tō tātou ʻaito atoʻa i roto i te parau nō te hīmene, mai tā tātou atoʻa e mātau ia Angelo Ariitai Neuffer, tā tātou e uiui ra iāna i te mau manaʻo nō te tahi ā mau hīmeneraʻa tāna e faʻatupu nei, e hau atu ā i te tāpati haere mai nei, mai tā tātou e faʻatupu ra ʻōna i te tahi hīmeneraʻa i ʻō aʻe i te ʻoire nō Punaʻauia nei. Angelo, ʻia ora na. ʻIa ora na. E aha te huru o te pepe? Mai te ʻero. Mai te pepe ʻero te araraʻa mai, haere te fare tō te mea firifiri, kafe, pauroa. Angelo, tē vai ra teie hīmeneraʻa e faʻatupuhia i te tāpati haere mai nei, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? ʻAita, mea ʻoaʻoa e te manaʻo ra, mea tāpura ʻoire, te manaʻo ra, e te piʻi mai au nō te taurua te tāpati, e, ʻoaʻoa ia, nō, mea au tō nō te mea taurua nō te ʻānani, ā, te reira. C'est te reira hoʻi paʻi te taipe o Punaʻauia, ā. Pauroa mea matahiti, ʻaita terā mea moʻehia, e, ʻoia ia. ʻAita ʻoe e faʻaea nei te faʻatupu i tā ʻoe mau taurua, haere i terā vāhi, haere i terā vāhi, e, ʻaita i rohirohi? ʻAita, ʻaita, mea au roa, te anaanatae roa paʻi, ā, haere i ʻō, haere i ʻō, haere i te reira vāhi, mea au roa, ʻaita, mea anaanatae roa nāʻu, e. ʻĀ, pauroa te mau hīmeneraʻa tā ʻoe e haere nei, e mea ʻī te mau taʻata e haere nei e faʻaroʻo ia ʻoe i te hīmene. E, ʻoia ia, tāpaʻo terā ʻaita e moʻehia e rātou, ā. ʻIa ʻō na atu ra ʻoe, tā rātou mau tamariʻi tē haere mai, faʻaea nō pāpā mā te fare. E, ʻia ʻō na atu e 20 matahiti, vau paʻi tāʻu paʻi, tāpaʻo hoʻi nā pāpā rāua māmā e haʻapiʻi i te fare, ʻoia ia, e. Tē vai ra te mau hīmeneraʻa tā ʻoe e faʻatupu i te mau mea haere mai nei? ʻOia ia, tē vai ra te, e oti te tāpati, haere mātou e Moʻorea, le 27, nā te plaza te, ʻoia nei te fare, mea, Moʻorea nei. E te hōtēra nei, Manava, nā te hōtēra Manava Moʻorea te reira. E muri iho haere nei mātou i te ono nō Tiurai. E haere i te Casa i mea, Mahina. E oti nei te Casa Mahina, e haere, 13 nō Tiurai, i ʻō ia terā, i Motu ʻŌvini. Mātou ia mea maha nohoraʻa nā mua. A mea ʻo Matahi Doobie Brothers, e, mātou ia terā mahana i ʻō. E, haere rahi mai, ā, e, ʻoia ia. Nō teie tō tāpati haere mai nei, e piʻi atoʻa ra ʻoe i te huiraʻatira. E, i fua haere mai, ʻaita mea rahi tōʻu nei haere atu, tōʻu tumu mahoro nei, e haere rā atu mātou i te. ʻOia ia. E te reira e parau ā, ʻua tuʻi tō ʻoe roʻo, ā? I roto i te parau nō te hīmene. Nā te ʻohipa faʻaʻite, tā ia ʻoe parau paʻari terā. E ʻua faʻaʻite te ʻohipa, nō reira te roʻo tuʻi ē. ʻOia ia, pāpā. E aha te tahi ā poroʻi ra nā ʻoe i te hui ʻāpī ānei, nō te mea rahi, rave rahi atoʻa te mau hui ʻāpī e rave paʻi rātou i tō rātou pereʻoʻo piti huira, haere nā niʻa iho i te purōmu, ʻia inu rātou i te ʻava, tē tupu nei te reira mau ʻati i niʻa iho i te purōmu, e aha te tahi poroʻi ra nā ʻoe? E, mea pepe roa, mea, e aroha te pupu metua, nā rātou paʻi te mau tamariʻi, e, je me mea e paʻi à leur place, mea māuiui, mea ʻite te tamariʻi i te tau, te mau faʻatiani, te tau ʻāpī, te mau pērā ʻāvaʻe scooter, ana atu ā. Te reira, ʻua hemo paʻi te pērā tamariʻi i te mea, haʻahoro, haʻaviti, viti, viti atu ra nā niʻa i te purōmu ē. ʻAita paʻi tāua te ʻati te noaʻa mai. Te reira te mea pepe. Nō reira, haʻavai atu tāpaʻo ra te pupu metua. E, rātou. Manaʻo hopeʻa nō ʻoe, Selo? E, ʻia tae rahi mai te tāpati, ā, tō Punaʻauia tāʻatoʻa, ʻaita ʻoutou e tātarahapa, ʻarearea mai te tātou, nā Cicero haʻamata nā mua, ā? Haʻamata Cicero nā mua, e muri iho ʻo vau atu ē. ʻAreʻa piʻi atu, haere rahi mai tō Punaʻauia, haere rahi mai nō te taurua nō te ʻānani, e, tā tātou hoʻi taipe terā, ʻoia, ʻoia ia. Māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.